Lungset Mitlhi part 2 ana ngai kit u hitin. Part 1 ngailou ho dingin description a khun part 1 link kakoi in. Ana ngai uvin, ahileh part 2 ana ngai pan kit tau hite. Jinga inlang jona vaikun doh ding kahi tah jeh in, kalungset Nemboi koma kasei nom, lungguh thim thu tampi kanei jin. Hijeh chun kagolpa Lenpu, Nemboi kou din kasol in, ken jong katou khom masat nalhon ground a Nemboi kangah tan ahi. Phat sotpi kangah tan. Ahinlah Nemboi ahung naipon. Kagolpa Lenpun jong ahung kinungthah kit tapon ahileh, kalung adong lheh jeng tan. Ganung chia gavet ding katileh, kavadoh kah in kalungset Nemboi ahung khadem, tin kagel kit in ahileh, kapotdoh nom kit pon. Hijeh chun thipchan in katouvin, Nemboi hung vailhun ding chu khaltui ngah in kamoh nga jeng tan ahi. Nemboi ahung louhel phat chun kalunga kangaiton, boina anei hide o, ole ba kaloipa hin agahetsah lou ahi jeng dem, tin hitichun kalungkhampi lheh jeng tan. Ahung ding ahileh hitichan kingah tah a hung jah tante, ahung lou go hitante, katin kei jong kinungle din kahung kipatdoh kit tan ahi. Kahung leh Nemboi kei koma hung din ahung potdoh bep seuvin, lamkim a kakitoh lhonin, Nemboi in jong insung boina anei jeh a ahung vah theilou dan ho aseijin, chuleh kakoma ngaidam athumin, chuin ground lang jonin kahung lhon tan. Hitichun chungchol lhava noiya chun katou khom lhonin, kakihoulim lhon tan ahi. Hichun ken jong kaseijin, nao, nasomai mel jong kamu nom intin, chuleh jinga che dinga kahi tah jeh a, phat chomkhat beh kihoukhom lehen tia kagolpa kahung kousah nahiye, tin kasei tan ahileh, kalungset Nemboi in jong, he Umin, chomkhat beh um nalai tango, hung lhung bep a nanung che pei got jong chu naki-oi sam e eitin. Ken jong nao hilou chu o, mi banga incheng dom kihileh chomkhat beh um nalai thei hija, tua insung hahsa neilou genthei te akihi jeh a, school chuti sung beh leh henu hepa kakithopi ji louleh, kalekhasim jong hung boi thei ahi, henu le hepan jong eina ngah lal lheh lhon tante, katin. Nemboi'n jong, Umin, kei vang nang koma kaum le nop kasah ji dan, kalung jong among chom jin, phat che lamcha jong kahepha ji poi. Nei dalhah ding kagel le kahin ngai val jenge, kanuhgui abingdoh jenge, atin. Umin, nei lungset tahtah ahile, hinkhoa chenkhompi din nei kipui jeng tan, eitin. Amit a kon mitlhi hung longdoh puma eihin koi jeng chun, sei ding jong kahevah pon. Nemboi'n eilungset dan ho le eingai dan ho chu kagel le kakipah in, kangailutna le kakhotona jong asang cheh cheh jengin ahi. Kalungset val jeh chun kipui jeng ding katha anomin, hijongle genthei hahsa, nitina neh le chah kihol thute kahi jeh u chun, mi chanu khat in kakoma gentheina jat jat ahung thoh ding chu kanom kit pon. Chule kanu kapan neilal sasa lekha eisimsah lhon a, agimna lhon jong kichai nailouva, agimna cheh lhon bolpeh ding chu kanom kit pon. Hijeh chun ken jong, nao, ken jong kahin ngailou nahi sam poi. Kalungset val jeh a, hinkhoa chenkhompi din kipui jeng ding kanomin, hijongle insung aboi val jeng nalaijin, tua nahung chen le nagentheina sang ding ahi. Gentheina jat jat nahin to tengle nang jong nahung kisih ding. Chuni le ken jong kalungset pen khat in, gentheina athoh ho iti kavet jou ding ham? Nao, kingai lheh jongle hen, khonung ding joh gel hitin, phat chomkhat khongai tadi hite. Kakum le kalhan jong alhom nalaijin, kalunggel jong pilhing nailouva tua ji kanei le insung suboi bep kahi kha ding ahi. Chusangin nangin jong insunga toh thei thei tongin lang, henu hepa kithopin lang, ken jong lekha ha simin siming ting, Pathen phatsah ahia, kalungtup ho kahin molso nikho le thupi tah a marriage ibol ding ahi. Chu nikho le chun eini bou hilouva, henu hepa teho jouse jong ichunga kipah diu ahi. Tua ikichen le koi kipapi hilouva, henu hepa teho sulunghang bep ihi kha lou ding ham. Nao, gelpha kit temin. Kalungset lou jeh a kasei hilouvin, kalungset val jeh a nagenthei kha ding kanop lou jeh ahi. Nao, ken nagenthei nading kaphal poi, tia kamdam o nima kahoupi chun Nemboi in jong alunggel ahin khelin, Heu, keiho khola phone network cha jong umlouva, ipiti kihet mana, iti ikihou ding ham. Nache nungle kei nang ngaiya kamaumau ding hitai. Heu, kahin ngai val jeh a kahin sei thu ahi. Nang pasal nahin nang thu thu himai tante. Ahin, mo le lhang ijat in eikhen lhon hinlang, thu lam leng ijat in tam jongle lunglhadai louvin pangdet jing hite o, ati. Ken jong, Henge nao, kum le lha jong cha loi loi jeng hen. Kalungset nangtoh noma laito len ding kol ni hung soh loi le kanom ngei je. Nao, jan jong sot kit tan, che tahite. Hung o, nahung thah pa inge. Jingkah le neihung thah tan a, tin mangpha kakithot lhon jouvin, Nemboi jong a-in uva alut tan. Chuin kei jong kajalna ding mun lam jonin, kahung insa mang kajal pai tan ahi. Jing kol ni nou ahung va emsel in, solam a pat chungto nisa jong ahung va emsel tan. Ahin kei vang lungdeinu koma pat hung potdoh ding kahi tah jeh chun, kalung ahel lheh jengin, chule kalungset Nemboi kangai mama jengin, an ho kane jouvin, Nemboi toh Linpute khoto chan eihung thah lhonin, hilai mun a chun chomkhat katouvun, kakimoh houlim lim tauvin ahi. Mi banga phone hoi jong kakichoh jou pon, hijongle kanei khamkham a keypad phone kana kichoh a chun, kalungset Nemboi camera kakap in, camera hoi hijongle Nemboi mel a kavet ji dinga alim kakikapdoh mongmong ahi. Kingai lheh ung ting, kilhalel lheh jongle, khol che ding bus lamtei dinga lamjot nalai ding kahi jeh chun, bye bye kahung kibol un. Chujouvin amani jong akinungle lhon tan, kei jong kahung pai ngal tan ahi. Kaga kinung heihei a kavet le, Nemboi in mitlhi long puma eihin vet chu kamun, kangai valin kalhai jin, kakikoi matchet lhon jengin, hung ding tia kakigot ji le Nemboi in eikapipi jing jeh chun kahin dalha thei pon. Chuin ken jong Nemboi jah a, Idinga neikap ham? Ipi dinga kahung tengle Boi, noma ilenkhom ding ahi. Idinga neikap ji ham? Kile tan. Nao, hibola mitlhi puma neivailhah got ham? Ken jong kahin ngailou nahisah ham? Hijongle tua hi gentheina ho hi khonunga ikipana ding ahi, gel inlang, lonlhi pumin vang neivailhah hih beh in. Lungset tah in kavaikon beh hin. Hah lheh jongle mailhai selin neivailhah le chun kanom e, tin amitlhi katheh hulpeh tan. Nemboi jong akap lai ahung tangin, kajah a, Heu, damsel in gachen lang, henu hepa insung mi ngaicheng toh kipah in gakimuto mei jin, damsel a nahung ding kinem in kana ngah jinge, eitin ken jong thu tamtah seita louvin, Ole nao, nangni jong damsel in kinungle lhon inlang, dettah in napang jing o. Nikho khat le loupi tah a kahung kipui ding nahi. Kei jong che tange, ana damsel lhon tan, tin kavaigei thim tah jeh chun kino tah in kahung kipatdoh kit tan ahi. Bus sunga kahung toudoh in, mol le lhang ho kavet le ngui jinjen in kamun, kalung in Nemboi bou alangin, kalungmit lhan jong ama bou alang jing tan ahile, lunghelnan eibomin, athi pei ding kahi jeng tan ahi. Sun nidan 12 velin Phaitol kagalhungin, kalung akinval jeh in, inlam jon ding gari khat a chun kakaldoh loi jin, inlam jon dingin kahung paipai tan ahi. Nilhah lang khojin ding koncha in kagalhungin ahile, ka inu chu kot ana kikhah nalai jin, kot kahonna kavet le koima jong aumpon. Muikho la thim pei ding ahitah jeh chun kalung adongin, hijeh chun insahte koma, Ka inkote hoiya um u ham? tia kagadoh le, insahten toh le tham alal val jeh uva, abon uva hapta masa apat lou agih dan ho eiseipeh tauvin ahile, inlanga hibanga boi boilha jeng uva, kei noptah a kaga khol jing le chu kei le kei themmo ka kichan in. Chule ka kiphalam lheh jeng in ahi. Tua lou lang jot peipei jeng ding jong, chule amuikhu athim kit tan. Chule ka lal kit toh ahile, ka lung jo tapon, hijeh chun An ima ka kihon in jingkah le kimache tante, tin ka kigel tan. Ka inkote khatcha in a ana um lou u chu ong the thu ka san. Ka inkote melmu kal jong kingahlel in. Chukit le hinkho a dinga ka deilhen, Ka lungset Nemboi ka ngai mama jeng in ahile, ka lunghel nan, lunghel nan jong ka dimset in. Jan sot sa mang jal thei louvin ka kigel gel jeng in ahi. Jingkah matah in ka kithou doh loi jin, lou lang ka jon tan. Lou mol ka phah a, gal a pat ka lou u chu ka ga vet le, ka chunnu, ka jopa chule ka sopi teni kihom tho tah le gunchu tah a na atoh khom u chu ka mun ahile, ka lung u asi lheh jeng in, chuin ken jong ka kigel in. O, kei school kai jeh a ka inkoten hibang lom a genthei athoh jeng u hi, ka ti. Ka lainat pi lheh jeng in ahi. Hijongle nikho khat le agenthei na jouse u ka kile doh sah tei ding ahi, tin. Ka kum lha in, lou ka jon lut in, ka inkote ka kouvin. Biscuit ka puh ho chu ka naote ni ka pen ahile, akipah lheh jeng lhon in. Hiti chun ka suti mu sung lou ka gih un, ka jo chan in. Ken jong pan ka lan, ka inkote ka ngailut jal chun ka kiha bol lheh jeng in ahi. Abang kom le ka kitot uvin, ka nui khom jiuvin. Keiho inko chu loicha golcha kivop thei ho ka bang jeng uvin ahi. Ka nu in ei kineppi dan ho asei jin, ken jong ka nu ka lhamon jin, ka lunggel ho jong ka nu kom a ka sei jin. Ka nu hi ka ngai mama jeng in, ka pa jong ka ngai nan. Hijongle leiset mihem a ka hung pen a, ka nu ka ngaina asang dehset in. Ei hethem pen le ei khoto pen ka mudoh jong chu ka chunnu hi ahi. Hijeh chun ken jong ka nu hi agenthei ding jong ka nom ji pon. Hijongle insung genthei akihi jeh in, ila kilo thei pon, hijongle henu, nikho khat le na cha ken noptah a komsa a, na dudu ka nehsah ding, na deidei ka chohpeh a, na chenom na chan a ka sol ding nahi, ka tin ka nu ka lhamon jeng in ahi. Lou jong khatvei dinga ka jou tauvin, hijeh chun inlanga ka hung doh tauvin. Class 10 result jong ahung out tan, Pathen in ei panpi na jal le keima ka kihambol na jal in first division in ka hung pass tan. Chule subject ni a distinction mark jong ka mu in. Midang a din ima hi hijongle tuition jong kila jou lou genthei kei vang ka kipah lheh jeng in. Chule ka insung mite jong akipah lheh jeng un ahi. Keiho khosung a dinga first division a pass masapen kahi jeh chun, khosung miten ei loppi un, ankong jong kana soh khom un. Hiche nikho chun mi jousen ei kipapi uvin, chule phat mang sunsun chun kipa thu seina le tilkhouna jong ei nei jun. Ka malam khankho a ka hung lolhin to pehna dingin jong taona ei manpi un ahi. Genthei hahsa hi jeng jongleng min ei ngailutna ho le ka lolhinna ho hi Pathen le ka nu, ka pa, ka insung mite jal ahi ti ka het jeh in Pathen koma kipah thu ka seichim thei tapon. Phat le nikho ahung chal in ka school kai phat jong ahung lhung kit tan. Hijeh chun kei jong phaitol lang jon in ka che kit tan ahi. Private school hoa kai nom jongleng neilou genthei akihi jeh in government school khat na admission ka kibol tan. Ka loipa vang private school khat in akai tan. Hijeh chun masang banga kivop khomna ding phat le nikho um thei tapon. School ka hung kai pan kit tauvin ahile, Lhingneo kiti nungah dong hoisel ngouset set khat jong ahung kai jin. Ei hin heveve jing jin, chule khatvei vei le ei hung houpi jiji in ahi. Nikhat ka hung kihou lhon le in rent a ka umna lhon akinai dan ka hung kiheto lhon in. Hiche nia kipat chun Lhingneo kholai jin ahung hung jeng tan ahi. Ken vang loi le gol in ka gel in, hijongle Lhingneo umchan le amit ha dan in kon in ei lungset e ti vang ka mudoh in. Hijongle kilungsetpi ngaidang nei kahi tah jeh chun, Nemboi dingin dettah in ka pang jing in, Lhingneo vang loi le gol in bou ka nei in. Lungset thu himhim vang ka seipi poi. Dongma ka nei tai, tia Lhingneo dalbol jing ding chu akiletsah toh kahung bah kit ding jeh chun, loi le pai jin kakivoppi jin, school kikhen phat le toh thei thei kakitoh jin, homework ho kakibol jin, an matah in kane jin, lekha sim kakipan ji tan. Lekha kasim jou phat le Nemboi lim ho chu kave jin ahile, kangai mama jeng jin. Chungleng va bangin kileng thei hen lang, akoma laitol kileng jing le kanom nge jin. Ahin simlai chapang akihi jin. Ngai le ingting lungset somai mu nom le jong leng, kalungdei nu koma noma laitol kalen a, kangaina thim thu cheng ho galalna ding phat himhim kanei thei deh pon ahi. Pathen lungset in class 11 jong damsel in kahin jou tan. Kalungset Nemboi te bolna vangkho a gache ding kanop lheh jeng in. Hijongle inlanga kachunnu damlou thu eihin hetsah jeh u chun, kei jong inlang joh jon in kache tan. In kagalhun le, kachunnu in anatna athoh lal lheh jeng. Masanga kavailhun toh akilou tapon ahi. Kachunnu kanailut in na asah nalai ho kadong in, kajen in, hiti chun twi adon nom le twi kalah peh jeng in ahi. Kalung in gel lou ding pou kagel in, vangsetnan kanu hi hung thi kha le, insung hi ichan in abui jin, kanaote ni le kei hi ipi kati ta diu vem? Chule school kakai jom ding hinam, tia kagel le kanu gui abing in, hetman louvin lonlhin kasomai ahin chup jeng tan ahile, kanu in amu ding kadei lou jeh chun gangchel in kamitlhi katheh hul loi jin, ka room lang kajon kit tan ahi. Kachunnu kangailut lheh vangin bolpeh thei imacha kanei pon, hijeh chun hatlou lhasam hijeng jongleng Pathen komin kanu dam teitei na dingin katao katao jeng tan. Pathen in kataona ho eisanpeh jong hintin, kachunnu jong ol ol in ahung damdoh tan ahile, kakipah lheh jeng in, kalunggel jong ahung nomdom tan ahi. Kei jong class 12 sim ding kahitan, chule ka school lut phat u jong ahi kit tah jeh in, kakhosung u dalhan kavai kondoh kit tan. Inlanga kaumna, insung kima kalen khom lai niu le, kalungset Nemboi kamil jeng lou vangin, chuti lomlom in kangai val ji pon. Hijongle kachanga kahung um kit phat in, Nemboi kangaina ahung sang cheh cheh kit tan. Lunghelnan phat le nikho kamang jing in ahile, lunghel in kamau jin, janlai lengnu neihung lhem o, genthei kei kamong jou poi tia Pu Kakai Kipgen in asah khu, mau jin jen in ka oi oi jin. Nemboi te khoa che ding kanop lheh vangin, chena ding phat um thei mong mong pon, hiti chun kakhut jung kalheh jin, phat le nikho kasim sim jin ahi. Lhingneo in eihe bol a, eingailutna ho eiha vetsah lai chan in, Nemboi kangaina asang diu diu in kakihet jin ahi. Kum kimin kachunnu ahung thah nat kit tan, chule amasa sanga khoh joa dammo kit a, kei eikou eikou jeng dan thu ho eihin hetsah un. Inlanga hung dingin jong eihin koukou tauvin ahi. Ka school kai nop laitah ahi jeng jongle, ka chunnun dammo jalkhun chunga kei eikoukou dan ho thu kaja jeh chun chelou ding kanom tapon. Hiti chun Lhingneo koma, ka dinmun ho teachers ho koma ana sei dingin kahetsah in, lungleng vaitah in inlam kadal tho tan ahi. In kagalut le ka chunnun anat alal val jeh a, insung mi changin lunggim tah a ana toupiu chu kamun ahile, kalai ana val in, bol ding bol lou ding, sei ding sei lou ding jong kahethei tapon. Ka chunnu damdoh teina ding kanomin, insung genthei te akihi jin upai himhim kanei thei tapon. Hijongle mi sum sah khel dinga gahol din kache tai. Hijongle kinepna bang ahi jou pon, koiman sum kanei e ati tapon ahi. Ei igenthei phat le mi jong hin genthei ana thoh a, ei ihimo laitah le mi jong hi ahimo laitah ana hi ji le kilom in ahi. Hui sum thumdoh umlouvin, kinei joule enjohpi thei ngen ahitauvin. ATM a eima sum la ichea, sum ana umlou kom le ban sei ding kihe ji louva. Tua mi asah khel dinga ka kithum kit nalai. Min ka neipoi ati le iba kilo ding ham. Ipi ka gel a ka ngaito vangin, genthei te dingin imacha ahithei pon. I gelna langlang kot chabi kikam toh abang jin. Chuti ahi phat in keiho dinga bol thei dang himhim aum tapon. Pathen koma tao tilou adang aum tapon ahi. Hiti chun keiho jong gilkel dangchah a thoh pumin ka chunnu dam teitei na dingin ka jo chanun ka tao khomun. Maicham ka sem jiuvin. Ka nu in jankhat eihin kouvin ka jah a, Boi, ka natna hi ka thoh lal val jeng tai. Damdoh jou dingin ka kitahsan tapoi. Kei ana che masa tange. Nangho jong nikhat le na hung diu, chuni teng le kipah in lengkhom mai tau hite. Boi, na koma seinom tampi ka nei nalai je. Ka thi nung teng jongle na pa seisei hin ngai jin lang. Chule lekha hoitah in hin sim in lang. Nikhat le mi hetthei khat hung hi teitei jin. Nu neilou ka hitai, tin jong ana lung neo ji hin. Ka nu khel a, na nu ijakai bol thei Pathen aum nai. Natoh natham jousea Pathen songin tongin. Gunchuna le kitahna lha so hih in. Nang khankho ding gelna jal a, na naote ni jong lekha ana kisimsah louva, toh le thama joh kei le na pa kana kithopisah lhon ahin. Khatvei komkom le amani jong thase ji lhon inte. Hijongle, nikho khat le na sopite ni jong na hin kithopi a, agenthei, ahahsatna lhon a, nangin na hin panpi jing ding ahi. Ka thusei ho hi na lunga aching jingin lang hin molso teijin. Chu nikho teng, na chunnu keiman jong Thangvan dongkot a konin hin galdot ingting. Ka chapa hi aphatave, achunga ka lung alhai ngei je ka hin ti ding ahi. Ijemtia ka thusei ho hi na hin ngailou le vang, na chunga ka lhaolha se ding ahi kihet jengin. Chutia ahoulim jing laijin ahai lalin, thi dingin ahung kisat pan tan ahile, houpi thei jong ahi tapon, vet jou jou jong aum tapon ahi. Pathen in atipeh phat le nikho alhin tah jin, aji acha, insung mi chule houbung mi ngaicheng dalhan Pa koma choldo din, leiset gimgentheina ho jouse dalhan eina molem san tauvin ahi. Ka ginchat phah lou laitah a ka chunnun eidalhah jeng u hi ka gel le, lhasetnan ka dimin, ka chunnu lungdamsa chunga naocha kan ka kapin, chapang kiphinin ka kiphin jeng tan. Henu, hung thouvo, ka hin it vale. Ibola neidalhah u hitam? Henu, hiti dingin melin nalom theipoi. Kamcheng khat beh in neihin donbut in. Henu, nadam laiya ka koma nang jala nop ka hin sah ding ahi nati hilou ham? Ibola nachan nakinepna jong subulhit nailouva, tongdon theilouva kholsin chang jeng nahi? Henu, ka naote ni toh ken, koi henu tia ka kou uva, kingaina a ka nei diu hitam? Idinga hibanga sei lungmol nahi. Nikho khat le namou hung vailhung intin, chuni teng koijin alamto ding ham? Nakipana ding thil khat jengcha jong nacha in boldoh nailouva hitia neidalhah jeng hi nalung oi jou nantem? Henu, nakoma ka kitepna ho nasuhmil jou hitam? Ka lungtup ka molso ni teng, nadudu ka nehsah ding, nadeidei ka chohpeh ding, nache nom nachana nachesah nange kanati chu naheimil hitam? Ka den, ka lai ana vale, henu. Kei jong neipui tan, nang jal uvin kei jong ka hin nom tapoi, katin. Hakan ka kap tan ahile, insunga hung kikhom mipi chu kei kana ocheng ngai thei aum tapouvin, abonchauvin eilhe sopi gam tauvin ahi. Chun kei jong ka kigelin ahile, ka lungnat val jeh a ka kana ocheng ho chu hoithei ka se jep pon, hijeh chun tongdon theilou ka chunnu longdamsa chunga chun, Henu, iba ilo diu ham? Nadamdoh tei ding kadei jeh un, ka jo chanun pan ka lauvin, hijongle mihem thilgon le Pathen thilgon akibang ji pon. Tuni khoa jong hi Pathen thilgon, mihem in pel theilou, eiho insunga hung vailhung ahi maitai. Heno, lhao lhase in, nei vailhahna kamcheng ho jong nachan hin molso tei nange. Nadam laiya nachan nadeilou kabol, nalungdeilou lam kabol kha um jongle lungset in nei ngaidam in. Heno, lungmong in chen lang, pa kom in nom in ana choldo tan. Nikho khat teng keiho jong kahung diu. Hiche nikho le chun pa kom in nom in choldo khom nau hite, tia kipasal sah tah a kasei jeng vangin, kanu kangai val jeh chun kalunggel asangin, kalung in jong adol jou tapon, hijeh chun kamoh nguilhah jengin ahile angol toh kabang tan ahi. Kanu long jong nilhah langin avuidoh tauvin, an neh phat jong ahung hi pai tan. Hijongle keiho insunga thimpi meipi ajin jeh chun, an neh nomna jong aum tapon, hitichun khatcha jong an le tui hol thei kaum tapouvin ahi. Nilhah in lenkhom keiho in a kabol uvin, khosunga houbung lamkai, nu le pa chule khangthah langa mopo hon keiho insung lhamonna thu ho le kanu adam laiya aphat dan thu ho seiyun. Hitichun ngailutna jalin eitilkhou uvin, chujouvin insung mite phat ahitah jeh in kapan houlimna aneijin. Hijongle alainat val jeh ham ahoulim chu akisuhbeh pon, hijeh chun kei jong kadingdoh in kahoulim tai. Tuni khoa ngailutna jala eihin boipiu chule tuphat a jong kalainat nauva eilainat u, kakhosung le kahoubung mite nabonchau chunga da nikho hijongle kipa thu kahin sei masapen e. Nanghon neikhohsah a jalun, lunglengvai a um keiho dingin jong anom chomin, lungmonpi jong naum lheh uve. Nangho panhatna jal le namikhuto themna jalun kachunnu long jong kilomselin eivuidoh tauvin, tuphat in jong ngailutna jalin nahung kikhomun, lhamonna thu tampi neihung houpiuvin, kagel le keiho insunga hitobang ngailutna sangtah kachan u hi kidang kasan chule kakipah lheh jengin ahi. Chukit le ka u, kanao, kanu, kapa ahung kikhom houbung mite jouse koma kaseinom khat aume. Hichu ahile kachunnu uma bon mi nung kipha jou louva, tua kachunnu umlou hi insung kivaipoh iti hah a hah ding hitam, tia kagel le keiho insung hi mihing khat alangthi tobang kahitauvin, chule kanu uma phat tin nitina chondan khandan eihil jing uva bon, keiho ucha kahiti mitmo leu, tua kanu beiya ijong kati diu hitam. Ahin kaseinompi pen chu tun kanu abeitan, kapa la nitinin dou akon jin ahile atamjon kaumkhom jipouvin, hijeh chun khosung vengsunga kamitmo nau, kasuhkhel nau aum teng nu le pa chule ka ute nanghon phona theiya neiphouva, hilna theiya neihil uva, lamdih neikomu peh uva, nacha nanao bangbang uva neigel diu hi kanom lheh jengin, chule keiho uchan tun nu neita hih jongleu, kanu diu tamtah ana um uvin, nangho jalin kalungmong chom lheh jeng uve. Tuni khoa ngailutna jala eilhamon diuva hung kalsong jouse chunga seijou lou kipa thu kaseijin, naphatna ho Pathen in ajat jan hamphatna nalethuh tauhen, ti hi kataona ahi. Chapangcha kahijeh in geldan le seidan kathempon, hijeh chun kaseikhel tampi um ding ahin, hitiho jouse chu Pathen minin khat le khat kingaidam tau hite. Kakipah e, tin katou kit tan ahi. Lungset mitlhi part 2 hichan chun akichai kit tai. Part 3 jong umnalai ding ahi, ana ngah jing ute nabonchauvin. Thank you.